Pamiarsa, Kabupaten Buleleng sampun ngawit ngamargiang pembelajaran tatap muka utawi PTM terbatas majeng samian pantaran pendidikan, inggihan TK, SD, SMP, kantos SMA sederajat. Ring pamarginnyane, protokol kesehatan sane kapatutang majeng peserta didik kajantenang mamargi pinih becik. Makudang-kudang sekolah ring Buleleng ngawit rahina Soma tanggal 4 Oktober warsa 2021 nglaksanayang PTM terbatas nganutin protokol kesehatan sane disiplin. Saking seselan tim liputan ring SD Negeri 1 Naga Sepaha, makatah pegawai miwah guru nguduhang para siswa ipun antuk ngwajikin tangan, nureksen suhu tubuh, tur mastikayang siswa nganggen masker sane patut sadurung ngranjing ruang kelas pembelajaran. Sekolah taler nyiagayang indik galah pangrauh siswa sane kakepah dados makatah sesi sajeroning ngwatesin kapasitas ruangan kelas, inggih punika wantah 50 persen, saha antuk tigang dauh pembelajaran. Kepala SD Negeri 1 Naga Sepaha, Nyoman Sadia, nlatarang, anut ring surat edaran pemerintah Kabupaten Buleleng, sekolah sampun ngawit nglaksanayang PTM daweg tanggal 4 Oktober warsa 2021, nganggen skema 50 persen siswa antuk belajar luring miwah 50 persen siswa nglaksanayang pembelajaran daring. Sadia ngawewehin, pamidabdab sampun kasiagayang ring galah sadurungnyane, ngawit saking prokes, sarana ruangan, anggen mlajah miwah sarana panyokong lianan. Kan mulai hari ini. Nah, kemudian kami pihak SD 1 Naga Sepaha mulai hari ini tanggal 4 Oktober dah mulai. Nah, adapun permintaan dinas, di masing-masing sekolah itu maksimal boleh menghadirkan siswa sebanyak 50 persen dari jumlah siswa yang ada. Nah, untuk kami di sini ambil yang ukuran maksimal, yaitu 50 persen. Nah, di setiap hari kami menghadirkan kelas 1 sampai 6, namun setengah-setengah begitu. Kemudian besoknya lagi setengah. Dengan jam pelajaran, masing-masing anak itu mendapat 3 jam pelajaran, yaitu 35 kali 3 menit. Nah, mudah-mudahan, apa namanya, PTM terbatas ini bisa berjalan dengan lancar, sehingga nanti setelah melewati masa transisi yang 2 bulan ini, bisa lanjut, mungkin ditingkatkan. Ring pamargin PTM terbatas kapertama puniki, para peserta didik durung kaicen materi pembelajaran menawi wantah kaicen pengenalan lingkungan sekolah tur ngawikanin protokol kesehatan ring masan pandemi COVID-19 puniki. Komang Yuda, Bali TV.